สวัสดีครับ dawqcawq puq ma le lawr. Iqnan nar gar maerteuv-eu aqkaq bae lawr. Tsawrshir duq jir tsawrshir lawr. Iqnan nar duqpanq arnan-a lawr. Nymr nar gar daqyan ha laer lawr, yawnyir deuq aqkaq, aqkaq maeqtsoeq dm-awr, aqkaq-euq uqcoer coer nae lawr, lavcav nae lawr. Daqyan ha laer jawr nga, daqyan bae lawr. Aqnymr tiqpov kar le-eu nae, khoerdeuq nae laf zaqzaq-aer ma le. Maqcarkaq taef-aer uiqler jawr yaq nga. Nawq jeq kaq jawr-eu le cawq kaq-awr. Aer, smq lawr kaq-aer nga. Ngaq nymr nar nar-eu ghoe tiq bae lawr, aqgar guiqlanq shar laer laeqhmq taq nga lawr. Tawq-a, iqnan nar aqgar shir-eu aqpiq lawr, aqpiq-eu ghaq nar, 95 khof byanr ngaq, 95 khof lawr. Awqbur shuif-eu, hawr nae daefluf-eu zaqmiq aqyuif oeqpaq oeqma deuq khoertav Miqyaer nae shawr cur-awr guiqlanq bi jeq tav uqtaf, daef ngae jawr ngae ir ngae lar ngae yawqguq jawrshar dov jeq khoerlof-aer lawr de. Lawr khoermirnae aryaer huiq jeq nar, armawf hurshuif aqyuif Kalizaq pyeuflar ngae, Yeqsur Kali-anr ya dzanlar ngae aqyawf arkhof khawvlar-euq, uqtser heukaq-anr bae byanlar-euq mae. Lawr, aerkhawf ni, Kalizaq pyeuflar-euq tiqnan nae aqyawf ha bartirsaq mawr daef-eu lafkhoer nae shaqzanq khawf ghawqmya jeq keuv-eu mae. Nar-eu jeq khawf ja, yawqyawq lafkhoer khawf taeq-eu jeq ja-euq mae. Aerkhawf ni, tiqtiv lafkhoer aqyawf ha aqjox parya ghae, aqjox ghae-eu lafkhoer parya daef-eu khawf, nuikhanr shir-eu tiq hmq nar, armawf-eu daefzir aqyawf zir jir ler ngae keuvni, jan-eu jeq sarjax zif-awr daefgar zaqmawr-euq mir-aer, nuikhanr shir-eu jeq pyeuf mir-a laer aer-eu jeq pyeuf ma. Lawr, khoermirnae heugar Kalizaq pyeuflar-euq arnan nae, lawr, khoerzaq-anr nae tsuif nuikhof keuvni lawr, arzaq-anr keuvni heugar saqlaq pyeuf-awr nae sheuqghae bi lafkhoer mr-eu jeq pyeuf ma. Lawr de, khoermirnae ghawqmya jeq, lawr, zaqmawr ghawqmya jeq yasiq, hawr nae yawqyawq khoertav guiqlanq keuv gar zaqmawr, hawr nae pudae khoertav guiqlanq keuv gar zaqmawr-eu jeq pyeuf mae. Lawr, khoermirnae aqdui ha-euq iqnymr-eu Aqkaqzaq-euq ghanrcae nar lawr, dzaq jeq dawrkhawf, daef jeq dawrkhawf, jawrkhawf lan taef ni muiqlar jir-aq, lawr, aqdui ha-euq Kalizaq-euq ghanrcae lawr de. Khoermirnae aryaer huiq jeq nar, Yeqsur Kali-anr siqnya lar-eu taef-aer maqngeur, aqdui ha-euq saqlaq lof arlan guiqlanq dawq maeq-eu lof-aer, Yeqsur Kali-aq ngaq-euq Miqyaer ma laer noeqtsaev-eu heu aryaer huiq-eu mae. Yeqsur Kali-aq Miqyaer mae laer-aq saqdaq khawf siqnya-eu ma lawr. Aqdui ha khawf siqnya-eu taef nar heugawr jir-euq mae. Lawr de, lawr, khoermirnae yawqyawq pyaq khoertav, oeqpaq oeqma deuq khoertav Miqyaer nae shawr cur-awr nuisar za-awr, aqkar tiqnan aqdui ha mirtsaq-euq mirlaf khoerdaef-eu zir jir ngae, armawf aqyawf naeq-aer nuisar za mirkhanq-anr yadzoer lerni aqdui ha noeqtmq-awr sarjax zif lafkhoer daefkar-eu laer kurcawq tiqpyeuf ma. Yawqghaq na khoertav Miqyaer guiqlanq nuisar-eu jeq keuvluf lawr. Sanqpaq Yeqsur mawr-eu, saqlaq saqma deuq-eu mawr-eu, oe lawr, yawqghaq navluf dawqcawq puq ma lawr. Ngar nar, heu nar ngaq armawf-a lawr, ngaq armawf. Ngar nar oeqpaq pawnae nar, aqyuif ghaq le lawr. Oeqpaq pawnae aqyuif ghaq le. Ngaq-euq armawf-a bar heu, khoermae ngar yawzaq zaq-anr ngae, ngar siqnya-anr ngae nae teu lor zor-eu mae. Heumyaer zor tseuv ghae janr taq-euq lawr. Aqjeq mirnae nar, ngaq armawf teu nar deur keuvni ghae lawr. Ngaq armawf deur keuvni, ngamaf zaq, kawv tiq mur tiq shaev oeqpaq oeqma heu lawr, tiqbyan uiqtaq-eu, ngaq armawf teughaq-euq dawq-awr taef nar, ngaq ha huiqlar-euq, ngaq armawf nae bi hawsav nae, bi cu nae, bimaeq bimaeq-aer, daeq ngae pov bidaeq, gur ngae pov-aq bi gur, hawq dzaq ngae pov-aq bi dzaq, arlawr, garhu garnan yawshaq shaq-eu, yawqghaq nav ni dzeurle-euq 30 40 khof-eu ganqkaq teu-aq, yawqghaq nav ardzaeq-aer maqshaq paq laer noeq ma lawr. Ngamaf oeqpaq teu-aq, ghoeq gha tser ghaq tiqgar uiqler taq jawr ngae, aqyawf hawq dzaq-eu tiqbyan, ngaqshaq bav haq, shaqbymr bymr bymr-aer ngamaf-aer bidzaq daef naeqlaf-eu. Iqnan, aqyawf aryamq beu jirlar nga lawr. Kaqnar daef davle deuq, haeq lawr, uqpaq uqma, zaqyo kuiqma deuq maqaer, aqli deuq maqaer, pircuq ni armawf-euq maeq-euq dawqkawq narhaq nae, tserdawq maeq gar, smrdawq taef narhaq-awq ngae, tserdawq maeq gar, tiqdawq taef narhaq-awq ngae, armawf nae maeq-euq dawq yurtaq-anr zmq ma laer, nuima lafkhoer shardawq taq ma lawr. Guiqlanq huiqma tsawrcawq ghaq ghoe laf-oer, yawqghaq nav-euq saqlaq saqma, kharkur keuv lof-aer larkeuv jir nga lawr. Nuima keuv aqduq nae larkeuv jir nga. Tsawrhaq-awq ni maqbaer nae, tiqsaq baer nga lawr, tiqmur baer nga. Aerkhawf ni, haw keuv maqmir hawq, yawqha yawqha-awq zaqba jeq-awq jav nga de. Larkeuv ghaq duq nae, hawq tiqbyan tiqkawv lof-aer zataf nae, iqnan mq hawq ni arlor lavtsaq nya lawr. Hawq dzaq-awr nae, aqyawf bafpanq le gar, tiqkawv lof-aer le ma yawqghaq nav lawr. Bar gawqjawq-anr, aerjar taq paw le gar gawqjawq jawqgov janrtaq-euq ngamaf lafbymr lawr. Heugar pu aqyuif deuq yawqghaq nav ghae nae aryamq bifnaeq laf nae baeqler-euq ma lawr. Nar khoermirnae yawqghaq nav bi le-eu keuv mawf mya. Yawqghaq nav-awq ni, hawq tiqkawv lof-aer dzaq nae, tiqkawv lof-aer sarsaq ghawq taef-a. Iqnan mq hawq yawmuiq mya. Yawqghaq nav-awq guiqlanq ma lawr. Nymrsav pov nar lmqbymr le-aer ghae mae, lmqbymr le. Uqkeq lawr, saqma lawr-eu gar bae, ardirmaf nae jawr-eu mae, jawr-eu aqyawf jawr-aer taq-eu lawr. Ardirmaf, aqbawr saq-aer te lanq, guiqlanq tiqpov sar nae, hawr-eu, aergar guiqlanq sar nar, nawq-eu tiq ghaq paw nar paw le, arlawr baw maqpanr pannaeq de. De, awqsawq taef-a lawr, arlawr baw maqpanr pannaeq gar hawr nar. Nar-aer nartaq-awr nae, nymr nar ganr keuvni tiqyamq ngamaf yawmuiq-aer nawr sheuqghae naeqlaf-eu baqdanae guiqlanq duidui mya. Nawq-eu guiqlanq lavbof lavcoeq jeq dawqtawvluf buq-ir jeuq-ir nyani, aqda Miqyaer nawr bosav-awr sheuqghae naeq siq laer gaqnya duidui-aq, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoer aqda nawq-anr shar-eu ma. Lmqbymr bae-ir mae, lmqbymr-aer. Iqnan nar tsawrhaq duqpanq-ir-eu lo maqle nya nga lawr. Four wheel dawv-anr maqaer, smrcav parlanr taef maqaer maqle nya laer. Barmiq uq ur pyeuf mae tiq mawr. Maqpar le dov nya nga, maqpar le dov nya nga. Laeqhmq deuq maqle nya mir-a, heudeuq nar smrcav lanr nae lar nga lawr. Tawrcaq-aer sawr-eu nar ni. Sawr. Tawrcaq-aer sawr-eu kuir ma, tarsaq arkamq nae. Gardeuq nar sawr taef-aer lanr nae lar nga sawr lawr. Smrcav lawr, smrcav. Larkeuv mae, sarpov larkeuv mae. Smrcav lanr. Awqmyanr kur ngae nga khoergar jawr, tsawrmyanr kur ngae ngaq khoergar jawr, tsawrmyanr kur ngae ngaq khoergar jawr, khoergar tsawrmyanr kur ngae ngaq kawv jawr-eu ma. Yeqsur lafkhoer shirdzeur deuq yawmuiq-eu uqshawr pawqjeq, aqyawf lafkhoer tiqpov par ghofdaef laf mae. Yeqsur tserdov ghaq-eu tsawrhaq mqtav nymr-anr uiqle-awq. Khoergar tsawrmyanr kur ngae ngaq kawv jawr-eu ma. Tsawrmyanr kur ngae ngaq khoergar jawr, tsawrmyanr kur ngae ngaq khoergar jawr, tsawrmyanr kur ngae ngaq khoergar jawr, khoergar tsawrmyanr kur ngae ngaq kawv jawr-eu ma. Guiqlanq huiqma lawr. Iqnan aryamq zawr muiq-eu laer aernar, aqyuif nyir deuq-anr par coeq ler-eu paq lawr. Aerkhawf aqpiq yawqghaq gharduq nar aryamq zawr muiq-eu laer aer nga. Nar aqduimaf siqyaq jir pawnae sawr nar, yawqha gaq-eu tsawrhaq, yawqha yawzeu baw-eu tsawrhaq aqdui naeq-aer ghawq-ir ngae, aryamq yawmuiq nga laer aernar-awq, maqtsaq le jir nga lawr. Aerkhawf nuijan pawnae aernar, aryamq tsaqlar-awr nae yawmuiq paq-aer Aqda Miqyaer nae laeqhmq taq-euq mirtsaq paqtsanr-anr mq khoertav jawrler-eu mirnae, aqduimaf naeq-aer ghawq-ir gar aryamq muiqdui dui ngae ghawq-ir-euq mae laer heulof-aer aermawf le-a lawq. Nymr Miqyaer-euq dawq yawf nymr nymr laer tiqdeuv par gui ma lawq. Irsaqyar-euq sanqbof, dawqma sarjax yawoer dmq, Irsaqyar-euq sanqbof yawhuiq 45 yawzaq yaeq lafkhoer laer boftaq-euq mae. Ghaqler-eu jeq mq khoertav nae Miqyaer yaer-eu lof-aer ngar pyaeqka gar, mirtsaq khawf pymq pan-awr tiqkhmr geuf ngae, buq-ir law-ir-euq jeq hawr-euq yawtsaq yawdawr aryaev lof-aer khoflar taef-a. Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu ngar-aq, khoerlof-aer pyeuflarni mr ma laer aermawf dawqkawq-aq, daef-eu daefzir heu uqyaer yaerle nar, aqdui nae kapanq taq-euq saqlaq uqdar teu yawmuiq paq nyir jawf nyi poflar-eu lof-aer, Aqda Miqyaer lafkhoer jawrler ngae teulof-aer poflar-eu mae laer teulof-aer mr-awq. Nymr guiqlanq tiqpov shar ma lawq. Baoq huiq-eu Aqda Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Ngaq ha zawr gaq-eu ghaq, aqpiq Burshuif laer kur-eu saflar aryamq tsaq ngae, nawq nae yurkhof-eu mirnae ngamaf yawqghaq navluf tiqkawv lof-aer aqyawf-euq ghawrmawr bafpanq-eu laer ghae-eu zanrjanr-eu gar, nawr sheuqghae naeqlaf laer Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr ghoe-awr Aqda Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu ma. Baoq huiq-eu Miqyaer, aqdui zawr gaq-eu aqpiq Burshuif heughaq-euq saflar yurkhof dzeur-euq mirnae, aqduimaf aqyawf-euq ghawrmawr duqkhanq-anr bafpanq-eu laer ghae-eu ma. Mirtsaq za pyeuf khof-ir-eu mae. Laetsar khawf laetsar za pyeuf khof-ir-eu mae. Khaqlaer khawf khaqlaer za pyeuf khof-ir-eu mae. Sanqpaq Yeqsur Kali aqyawf-euq baoq nae shirnya-eu ghawrmawr-anr maqshir-eu ghawrmawr bipyeuf khof lar-euq mae laer aqdui jan-eu ma. Nymr ngar guiqlanq shar ghaq-awr nae, yaeqgar ngaq mar paw jawr-eu deuq, saqlaq deuq, taef aqmawr-euq yuqtsuif deuq, heu aryaer heudawq anr ghaq-eu taf nar, aqpiq naeq-aer taf-eu aqyuif nyir deuq, hawr nae tsawrcawq daqyan deuq laer heulof-aer cantae lar deuq, nymr guiqlanq tiqpov shar ma mae. Ngaq ha mar-eu shaqgaq nya Aqda Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Aqpiq aqyawf-euq zir jir-awr nae, shaqjir-euq ghawrmawr lawnmr-aq, ngamaf naeq-aer zaghawq-ir-eu nga. Aerkhawf, Miqyaer nawq nae lavsav taq-euq jawrduq, mq khoertav aqyawf-euq saflar nawr jawrzar laeqhmq lavsav taq ghaq-awr nae bi jawrlar khof lar dzeur-euq mae laer ngamaf jan-eu ma. Nymr yaq heu lafkhoer ngamaf aqyawf-anr ghawrmawr heu baf-awr lar-awr nae, nawq nae mirtsaq-anr nae taev-euq shaqjaev khoer aqyawf-euq ghawrmawr, shiq aqjir-euq ghawrmawr shirdzeur-euq mirnae, ngamaf aqyawf-euq ghawrmawr baf-awr nae mirtsaq-anr duqpanq khof lar-euq ma. Aqyawf-euq saflar lawnmr-aq nawq-anr nae oe-euq saflar mirnae, nawr jawrgar ghofjawr lar dzeur-euq mae laer jan-eu ma. Haeqgar tu jawryaf-eu, aqyawf-euq zaqmiq zaqyo oeqpaq oeqma zaqyo kuiqma dawqtawvluf, ghawqshaq shaq-aer maqza ghae ni, yawqghaq navluf-eu nuima lafkhoer lavsav naeq-awr nae lmrbof ni bighae lawr. Ngamaf aqpiq heughaq zawr gaq-awr nae zawr yawzeu baw-eu, aqpiq pyeuf-eu, aqma pyeuf-eu, ngamaf maqngaer ler coer ni, aqyawf ngamaf-anr muiqnaeq laf-euq jav mae. Aerkhawf aryamq tsaqlar ngae, shiq aqjir-euq ghawrmawr, ngamaf yawkaq zaghawq yawr saflar ghawrmawr nawq jawrgar tiqpov par lar dzoer ma laer noeqtmq lafkhoer, aqpiq-euq ghawrmawr baf-awr nae haeqgar duqpanq lar-euq ma. Teumirnae ngamaf nae zamr zashar-euq jeq dawqtawvluf, Miqyaer nawq nae maeqtaq-euq zanrdawq khofdawq lawq-anr mr ngaejawr, nawr hageuf naeqlaf siq. Yawbui heu lafkhoer tafler-awr nae yawqjeq navluf, mr-eu sharlui nyani sheuqghae naeqlaf-eu, muiq-eu shawr-eu saflar yawshawr Miqyaer, Aqda Miqyaer nae ngamaf-anr sheuqghae naeqlaf-eu jeq dawqtawvluf, yawluiv luiv laer mr nyani, ngamaf-anr dawq ngaeqghae naeqlaf-awr nae sheuqghae naeqlaf-eu guiqlanq ma laer, Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr ghoe-eu Aqda Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq.